Nama cha so ta, a hnei la le ta, na vaw mei zo kha, na bi dei va, a dei tu kha, a mari ra cha sala ta tu kha, ma pa cha ro va cha sala, okay. Kha, MDF a na u thi ve la nuan ta, hi la le ta, AA thu mi nai zo, ama tau na va kau kha, chau ta ri khai. Cha zo kha vo cha pai ta chai kha cha nam nei va ta. Cha cha hi am cha pai, ri hai vi chian hai sa. Cha hla ta cha, rai nam se pa hi ta. Rai nam se pa hi ta, bi hi nam nge thli thai vi o ton ta. A zai va ta. Cha cha ta nam se pa hmu ta zo kha ta nam nge thli thai to a zai va ta hi video hi. A live to kha i vo to chau va cha. Sai hi na ta. Cha va cha ta, kha kha, cha hla cha bi a cha thli ve ton ta. Bi hi ta vo ri to va cha ta. Okay, cho kha cha. Bi la vo nge he la. Za cha nai ta. MTC MDF u thi ve la no ta. Arakha Army AA thu mi no ama to na va ko a pa zo kha ta. Hi ta cha. Ka chin to ta. Thu mi nai kha. AA ra la zu ta. Cha a zu va na le kha ta. A zu na le, a zu va na le kha ta. Thu mi nai ta na za tau la, a zu te ta. Cha cha za tau e ta. Cha cha pai te zo kha zu khi e ta. Ama tau va cha. Cha le cha, e ta pistol zo kha. A ko pi va kha cha. Cha cha cha, le tla na ko ki e ti e ta. Thu mi nai cha, le tla na ko ke MDF ra na ko phe ti e ta. Ko zai tlau e ta, vo cha pai e ta, vo zai tlau e ta. MTC MDF la no. E, ve ra cha ko, ke mei ma ra ra cha ko phe vi e ta, a hau te, ma ta cha cha pai vi chi. Chai kha ta cha zai e ta, e kha, ma ra ra cha ko phe vi hi, ki mei na a zun hu pi e, mia o ta, ma zun ne, cha nei ta pai ma vu. Te zo ka fa ka ma ta, nam cha pai o vi. A ri khe cha, a dei li kha, a dei vi ta kha ta, tu la ra la cha. Ki mei la mia ta he na, he la, sponsor hlu vi na, he la ta mai mai ta. Kho ho ta ma tu ra ta vi. Cha ma ta, thu mi na zo hi ta, a tu na va, a ko o na va zo le kha ta, a lau khi ka la si hi. Am bo sa cha, MTC MDF, am kha zai cha. Am ya ma kha zai va cha. A lau khi si si, pi vi, a di cha. Ma ra ra a ko, a ko nge ne te ta chai kha ta, vo ri, i ta vo zai tlau i ta, kha kha na ma zai kha, ki khai na. Ki cha khai di ram na. Zai re cha vi, ma ra ra, thu mi nai kha ma ku to. Zina zo ma ra ra chi la zina khu to zo ko mei lai ke cha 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 a phu ba cha. Kha ma chi ve. Ko mei me ra va ve a khon ra ve. A mei tu ka zui ta. Thu mi nai ta pistol ta a ko pa she sa nai ko. A ma ka ka chin to ta. O ko sle le ta ka Arakha, no, ama o na la cha, ka ching ra la cha, ka ching to ta, amai ra la, AA ra la cha, a zu ta, cha a zu le kha ta, na za tau la ta, kha ti na ye, September thla nei cha ki thau ne ta ko ki ko pung o nei ba ma thla kha cha. Cha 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 a ta ha le ta, ling ling sa sa ta, am bo pa la ba, kha kha kha, amai thu mi nai ma ta AA ra le ta. Photo ting kha la a ta ba cha. Photo kha ma ta. Ta khei vi kho. Ting khei vi kho. Ta nei cha ma ta ba a pa la nga vi kho. Kha ve. Fa ka che ve ha. AA ta thu mi nai li ba a hlu tung va ta. Wa ta pa tu cha ra ta ko, wa ta. A phei cha wa cha. A pa khie cha wa cha. A o khu ba lo. Cha cha pan hei de ve. Wa le ta li ba hlu tu an hi. E ke. Cha wa cha a lung ma pi ki me chi, chi chau phone ta. A ta le ne kai no hi a lung pi. Cha wa cha ta, thu mi nai he, ma ra ra ko ni, a ko nge vi ye ta kha pan hei de ve. Kha pa va te ta cha mo la. Sei a mei to, a mei to ta bi thi ba. A mei rei ko to ta thi ba. U to. Mia sa po va a mau ta khu vi ti i tam pa lo ri thi ta. Cha va cha ta. Hi he ma ta ke cha o. Mei lai va zo ta mia di cha ka hi ta va pan hei i sa la. Ama au re mia pan hei sa la. Zi pi. Khu za mia vo pi khu na se. Te te na ama tu va cha e. Che nei che na cha e te. Ama ta phe te te na, na chai. E re khe cha kha ve. Cha hawh ta, Mara, thumi nai ne, AA bu chi po ne, mei lai po ne, Mara ra ko ki e te cha mo la, Mara za pi te ma ta na, khei zau tau ba ta, lo speaker ta ma o khai bao. Khau te, ma Mara ra pan hei bao tla ve. A mei tu ya ma zung hung khau. Ma zung hung khau. Yi cha pa cha la ta hei bi a ta, cha kha ve ta cha mo la. Kha le ta ma kha le ta a au no kha. Ama au no su pan hei su. Ama mo, ama vo ting te an ta. Ama vo ting te an ta. Hi po kha le ma au ta pan hei ta. Ta za he bo le che le au su ta pan hei le cha cha za phung ma. Pan hei vo. Vo ka li chau i he la. Chau fo ta vo zai ti se kha ma, ama zai ma zai li ma. Thli via ma zai ke cha. Ri o ta va cha. Va ta thli via ma cha vo zai ma ta a ta ne ri va cha. Cha zau cha ta ha ta bi e vo ri zau kha. Ama tha na mi a pa chi e to ko vo. Nam tha cha pa chi na. Hei a dei va ta kala. Ama ri li kala na. Ki cha khai ri va. Na mei zau ti tu ta. Ki no ki po. Hei bi ri le ta. Ama lu ama chi re khai khai va. A dei bi de ka pan hei, am pan hei re khai ki cha khai. Cha va cha ta, a ha ta ri me se ta. A ka ve zau ki i ma thai va cha ke ta cha. BBC, bu me si su zau le kha, pa phuan ta, cha pe an ta. Sa ka sa ko zau fi ve, cha pe an ta, pri si yo. Te dei ni pi si yo. Cha cha cha, a mei che tu le lia ve, ta thai le lia ve, ti mei na tu thie, ki mei na pri si ti pe ta. Am to, am to thie sa. Am to thie sa ra. Hei bi he, hei bi re ta, ra ke thau kha, a khei sa sei lim va ka ta. Te a khei sa sei li va ka ta ta ni le ta. Nama cha na tu ka cha ri, a ri va cha. Nama cha na ka ri va cha. Nama tha cha pa chi vi na. Long ma nama tha cha pa chi vi na. A dei tu ka ri hi la, a dei tu ta ding ti ri hi. Mara ra na a ko nge, a ma ta ne ka ta. Oh, a ko nge vi hi cha ko nge vi ye. Cha vi ye, cha vi ye. Ki mei na a zu hu bia, cha nei cha, cha nei po, tem ha tha, cha nei tem ha tha, ma tau ni fa. A na ma tau ni ka ho ma tau khle cha to am bi, a to te ve. Pei te za bu te ve. Pei te nam za bu zo ka, a ho ma bu khle cha ta tla am bi. Bu te ve. Nam kha zai tu te na ma hu va a cha shon va ta. A ho ma ta. Ta ku tu ko la ta non hi bi, to te ve. A di cha. A dei ve bi tu ka ma ri ra ka cha sa. A ka ve zo le ri ta ri yo. Ka ve zo le ri ta ri khu polo na ta. Ma pa thlau. Vo cha khu ya chi chau fa ma lu, vo pa mu ya chi. Nam vo pa mu to ki ta pa thlau khu chau. Ta cha ki cha i pa chu va cha. A dei va bi na ma ri ke cha. A ma ta. Eh, cha ta na ta va ri tlam. A dei li va bi nam ri va, ze pi nam pa mu cho he. Cha cha cha, virus fa khe nam cha chi te. Si phe li va, nam pa dei si he si to i kha cha. Tla ta pa phe so vi chi, a ri ya pa phe so vi chi. A dei va tu kha ma ri te kha, ma pa the ra kha, ki cha khai va cha. Cha va cha ta, a ta ha le ta, a ling sa li chi va, a vo ling sa va a cha, a cha va ta, khe khe kha, am pa the ra va. Cha ton ta, Mara info tawm po zau kha, bi le khai cha ta, bi le khai ta phai chan hi va cha ta. Kha zau kha, cha pan hai va ta, cha pan hai. Bi le khai ta phai cha, a tu va cha, pan hai ta. Cha va cha ta, kha le ta, ta ding a cha pai va zau kha, dei li va, a cha thi. Vo mei ya, vo ri ya ta. A mei phu po ka, a hei vo ta, a hei hi, a ma pu ku ne ta ta. Te cha cha a dei va cha, am nang po no ta, a paru vo ta, a paru a ma pu ku ne ta cha. A paru vo ta, a paru li cha pu ku thi ve. A pu ku thi ve. A mei phu thi ve. A paru vo ta, a paru a ma ku thi. A hei vo ta, a hei va ma pu ku thi ne ta cha. Te cha cha nau pu phu thi la cha ta. Cha va cha ta, hi le ta, hei bi ta, hei ta ding a cha pai vo ta, a cha pai hi, a ma pu ku lo mo. A ma shia lo mo. Hei dei va a phi ki vo ta, hei dei le va a phi ki cha, a ku thai mi pi. Ku thai mi pi. Cha cha pan hei ra va. Cha va cha ta. A ta nei le ta. Hei bi ta a ro ri mai ko cha. Cha cha dai thi lo mo i va ta ka a cha. Cha va ta. Hi le ta nei tia nei chi Mara mai ko. A video a vo mei mai ko, a vo ri mai ko, a vo pan hai mai ko. Pa cha sa va. Hei bie a ri vaw a ri vaw ma paku, a paru vaw ta paru vaw ma paku e te kha. Kha ti nei nei ta mawh lei ra ba. Tuma ta ta ha ta bie a ri mai ko kha. A dei ba. September thla nei chaki nei te ta. Ama za to ba. E e za Mara râh ko phu bi. E, thu mi na za e. Mara râh ko phu bi. Ka chin to ta a vaw ta, August le ta a vaw ta ka. Kha, a va le. A mai ra le ta, e e ra le ta, a zu ta. Cha a zu na le ta, na za to tu le ta, a za to i ta. Mi pi sto to za ka ku pa the se i ko. Te ta pe ma bu che le ta ma pa tha. Cha ma ta. E e po ta. A thu mi nai ka ta. A, MDF na ma kha zen po ka ta. Cha cha po cha ta. Ha cha zo ting le, ting khei le vi ko, pala nga vi ko, pala pa chi ta vi ko. Ta ba cha ta. A ta ha ta am pala kha. Thau ne te ko kiang ko pungo. September thla nei chaki le ta nei za tlo khna chai ta ka. Kha ti nei ra mawh lei ra ba. Ta ko to ta kha ba ta ta cha am bo cha li e. Te va cha ke cha, supporting zo, ama thu a cha va tha, a cha, ama rai ko no zo, ama thu a cha va ta. Hi hi ama tu hi ta. Hi hi ama tu hi ta cha, pho pa thi pa lo le ve bi ama te va ta ne. Ama tu va a cha e te kha. Pan hai te ra. Cha cha cha, ama i chou to ta, a thi va, ama i chou to ta, thi va na cha e te kha. Mawh lei ro. Cha ta hei de cha, i cha dai ne te ko. A ta ka zo cha cha, a phone bi zo cha cha, i cha dai cha. Pan hai ke be bi dei ba khai ma ta. I cha dai lai fe, a ri lai fe. I nge a thu lai, i nge lai mo fe. Te sa cha ka ti nei ra ta mawh lei ra ba. Malaysia o ta se a li tau le ta. Mara pho mai ko. Nei chi nei tle mai ko ta am pan hai ra cha. Hi hi cha. Ama pe ma za bu zo cha a dei ba cha ta. Ama pi zo kha pe am pa ko zo cha a dei ba cha ta. A di cha. September thla nei chaki te thau ne te ko kiang ko pungo le ta. A za cha chi khna ta ham vo pala e. Te kha, pan hai ra ba. Cha cha cha, thu mi no cha, ka chin to ta, ka chin ne ta za to i ta, ko ko to ta. A ma ra la zu ta, te na vo to tu la ta, vo to ne le te ne, ha ma pa ki va cha e, te kha, nang pan hai ra ba. Ama voting te an ta cha cha vo la te te hi po hi la au hi po hi la au te ka pan hai te. Kha pa ba te ma hi dam voting te ka ki cha anei a. Anei a ro ta direct a ri va na i cha dai lai thun te. A ri a ri ke cha a dei va ri an ta phe au zi cha dai lai thun te. Le la lai thun te. Na ma ta a dei li va phe pan hai va ta. A ta nei le ta. Cha ta cha pai la ta bi ta ri he ta da. Vo ri va na cha e ta kha. A mawh lei ra ba. Okay. Mara pho cha po pho. Ma cha bu cha, a zo. He dei ve le ta au. Cha cha cha, ki me ma ra me bau na na cha e. Bau na chi ki ke. Bau na cha pho na cha ke. Bau na a chi ki ke. Bau na hi ta. Am ki ma ra hi ta. Kha zai ta. Bau na me pi sa la. He dei bau ta. He phe ta ta. Am ra hi ke tho ma ma a pa chi ke ba cha pho na cha ke ta cha. He dei ve le ta. Pu se degree la du se la. Cha cha. Na mo ke fi ke la hi le ta kha. Cha na le ta. A vo ri ke ba cha e. Thank you.